Бисмиллагь, валхӀамдулиллагь, вассалату вассалам гӀала расулиллагьи, амма багӀд. Хириял бусурбаби, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Цебесеб Дагъистаналда ккараб тӀабигӀиял балагьазул бицен гьабулеб бакӀалда дица рехсей гьабун букӀана, нилъеца нилъерго жамгӀияталда, обществоялда тӀобитӀун бугеб мункараб жо, Аллагьасе бокьулареб мекъаб-тӀекъаб жо хисизабулеб гьечӀони, гьелде инкар кколеб гьечӀони, нилъ киналго гӀаммаб балагьалъе мустахӀикълъулаян. Жакъа дие бокьун буго, вацалги яцалги, нилъеда гьоркьоб бугеб цо-цо мункараб жоялъул бицун, гьеб нахъе чӀвазе кколеб, мекъаб, Аллагьасда рихараб гӀамал букӀин баян гьабизе. Аллагьасул ццин бахъиналдаса хвасарлъулеллъун нилъ киналгоги рукӀине. Ал-амру бил-магӀруф ва нагью гӀанил мункар, ай лъикӀалдалъун амру гьаби, халкъ лъикӀлъиялде тӀуритӀи ва квешалда инкар кквей, халкъ квешлъиялдаса, мекъаб жоялдаса нахъе чӀвай, гьеб ккола исламияб диналъул аслуяздаса цояблъун. Гьеб ккола Аллагьас нилъеда тӀад лъураб гӀибадатлъун. Гьеб ккола Аллагьас нилъ гӀасиял балагьаздаса цӀуниялъе сабаблъунги. Гьеб ккола гьелъие хӀакъ кьун, гьеб тӀубалел чагӀазул даража Аллагьас борхиялъе сабаблъунги. ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر». Нуж руго гӀадамазе хайиралъе битӀараб бищун лъикӀаб уммат. ЛъикӀалдалъун амруги гьабулеб, квешалдаса нахъеги чӀвалеб, Аллагьасда иманги лъолеб абун. Гьаб аяталъ нилъеда бичӀчӀизабулеб буго, хириял бусурбаби, Аллагьасда иман лъейго гӀадин, нилъ цоги умматаздаса ратӀа рахъулеб, нилъер лъикӀлъи цӀикӀкӀинабулеб гӀамал букӀин ал-амру бил-магӀруф ва нагью гӀанил мункар гьаби. Щайгурони, нилъ рижун гьечӀо ТӀадегӀанав Аллагьас, щивас гӀицӀго жиндирго тӀалаб-агъазги гьабун рукӀине. Нилъ рижун руго, цогиял нилъеда сверухъ ругел гӀадамалги ритӀун ккеялъе сабаблъун рукӀине, нилъеца гӀумру гьабун бугеб жамгӀият, общество къачӀалеллъунги рукӀине. Нилъедаго гьоркьоса пасалъиги квешлъиги тӀагӀинабулеллъун рукӀине. Щиб жоха кколеб гьеб ал-амру бил-магӀруф ва нагью гӀанил мункар? Ва лъица гьеб гьабизе кколеб, лъида гьеб тӀалъулеб? ГӀарабазул мацӀалда магӀруф абулеб рагӀиялъул магӀна буго, кинабниги жиб Аллагьасе бокьулеб, жиндалъун нилъ Аллагьасде гӀагарлъулеб, халкъалъе жиндасан мунпагӀат бугебщинаб жо абураб. Мункарин абуни, гьеб жо буго кинабниги шаргӀалъ къабихӀаблъун рикӀкӀараб, хӀарам гьабураб, нахъе чӀвараб, халкъалъе жиндасан зарал бугебщинаб жо. ТӀадегӀанав Аллагьас нилъ киналго ахӀулел руго, лъикӀалде халкъ ахӀулел, квешалдаса гьел нахъе чӀвалеллъун рукӀине. Аллагьас абулеб буго, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: «ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون». Нужедаса цо къокъа букӀа, лъикӀлъиялде халкъ ахӀиялда тӀадчӀей гьабулел, лъикӀалдалъун амру гьабулел ва квешаб, мункараб жоялдаса нахъеги чӀвалел. Гьедин хьвадараб къокъаги буго дуниял-ахираталда ритӀун ккараллъун. ГӀалайгьиссалату вассалам, нилъер авараг МухӀаммадил сипат гьабун ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда абулеб буго, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: «الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر». Жинда цӀализе хъвазе лъаларев, жидеда Тавратгун Инжилалда жиндир сипатал хъван ратулев, жидеда лъикӀалдалъун амру гьабулев, жал квешалдаса нахъе чӀвалев аварагасда нахъ рилълъарал гӀадамал, гьел руго дуниял-ахираталда ритӀун ккарал абун. Аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, нахъ рилълъарал нилъер муъминзабазул сипат гьабун Аллагьас абулеб буго: «والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر». Муъминал бихьиналги, муъминал руччабиги цоцазе кумекчагӀи ва цоцазе гьалмагъзаби руго. Гьез цоцазда лъикӀаб гьабеян ва квешаб теян амру гьабулаян. Гьаб аяталдасан, диналъул вацалги яцалги, нилъеда бичӀчӀулеб буго: лъикӀалдалъун амру гьаби, квешалдаса инкар гьаби гӀицӀго гӀалимзабазеги тӀад тарал хӀакимзабазеги хасаб жо гуреб, нилъер щивасда тӀада шаргӀалъ нилъедаса цӀех-рех гьабулеб гӀамал букӀин. ГӀалайгьиссалату вассалам аварагасги абулеб буго хӀадисалда: «إن الناس إذا رأوا الظالم فلم يأخذوا على يديه أوشك أن يعمهم الله بعقاب», валгӀиязу биллагь. ГӀадамазда зулму гьабулев чиги вихьун, гьев чӀезавичӀони, Аллагьас гьезде гӀамма балагь биччазе рес бугоян. Цоги хӀадисалда аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, баян гьабулеб буго лъикӀалдалъун амру гьабичӀого ва квешалда инкар гьабичӀого тей Аллагьас дугӀа къабул гьабунгутӀиялъе сабаблъун букӀинги. ГӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго: «والذي نفسي بيده لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنكر أو ليوشكن الله أن يبعث عليكم عقابا منه ثم تدعونه فلا يستجاب لكم». Дир напс кодоб бугев Аллагьасул цӀаралхӀа, нужеца лъикӀалдалъун амру гьаби, квешалдаса инкар гьаби танани, Аллагьас нужеда тамихӀ рещтӀине рес буго, цинги нужеца гьарараб дугӀаялъе жавабги щвелароян. Нилъ цӀунун рукӀине ккола, диналъул вацал, тӀадегӀанав, кутак-тӀокӀав БетӀергьанасул ццидакье кколеб гӀамалалдаса. ТӀадчӀей гьабизе ккола нилъеца ал-амру бил-магӀруф ва нагью гӀанил мункаралда, Аллагьасул гӀазаб, ццин бахъиналдаса хвасарлъараллъун рукӀине. Нилъер обществоялде балагьидал, вацалги яцалги, халлъулел руго цо чанго халкъалда гьоркьоб битлъун араб, нилъер миллаталъул хаслъиялда жиб сверараб, мункараб, диналъ гьукъараб гӀамал. Гьединаб гӀамаллъун ккола жакъа жинда сверун Аллагьасул изнуялдалъун нилъеца кӀалъай гьабизе бугеб хъачӀлъи, чвантлъи, зулму ва рагъ-кьал гьаби. Хеккого ццин бахъун, цо расги гуреб жоялъе гӀоло, кьабизе рортун, рагъ-кьал гьаби. Нилъеда бихьулеб буго нилъер мугӀрузул халкъалъул хаслъилъун, гьеб нилъер халкъалъул спецификалъун бугин абун аби халкъалда гьоркьоб загьирлъун букӀин. Щиб дила гьабилеб? МугӀрузул чванлъаб тӀабигӀат босун бугил нилъер халкъалъан абул нилъеца. Нилъер кколеб буго, къуватин абулеб жо чванлъиялъулъги, вахӀшилъиялъулъги букӀун жо бугин абун. Гьединго къадру, сий букӀинги кколеб буго нилъеда цогиял рухун, гьел хӀинкъизариялъулъ бугин абун. Жиб махӀцараб, халкъалда гьоркьоб лъица ургъарабан лъалареб, хъвачӀеб къанунлъун лъугьараб, цо-цо жалазе гӀоло вухун, гьумер чункун, щокъ гьавун рехула цо дагьав загӀипав гӀадав чи. Масала, кӀигоясул цоцаде бер щола. Гьанже довехун вуссун дов цояс бер нахъе босани, досда кколила жив хӀинкъарав чийинги абун, кӀиго гӀакълу гьечӀеб хӀайван гӀадин цоцазул бадир ралагьун чӀола кӀиявго чи. Цинги гьас абула: «Гьа, щибизе валагьун вугев?» Гьаракьги гъаризабулха гъов живго кьварарав цо крутой чийин ккезе. Гьанже дов цоясе жаваб гьабискиларищха гьасда? Гьасги абул цинги бокьун валагьун вугила, гьукъизе кӀолищил дов жив. Гьеле, речӀчӀана цоцалъ, цӀикӀкӀун къуват бугев, вагъизе махщел бугев бергьинегӀан, кӀвараб жо кьабун, инжит гьавун, пасат гьавун, хӀурул цӀезавун рехун тола жиндирго диналъул вац. Гьанже тӀадеги вахъун кӀутӀулаго ретӀелгун, гьал зобал-ракьал жинца рижарав, берлин бахъарав чи гӀадин, борхизабун бетӀергун уна. Нилъер халкъалда гьоркьоб билълъун араб гьаб мекъаб бичӀчӀиялъе инкар гьабизе ккол, диналъул вацалги яцалги, гьаб буго жагьилия. Кодоб хъатикь пистолеталги ккун, рачлихъ нусалги ран, хьвадул нилъ нилъерго росабалъги, нилъерго шагьаразги. Цо лъикӀ абун ургъизин гьанже. Гьеб нусги рачлихъ балеб, пистолетги цадахъ босулеб мехалъ, лъида кьабизе яги лъида речӀчӀизе ниятги гьабун нилъ къватӀир рахъунел? Дол бусурбаби гъурулел жугьутӀаздайищ? Ялъуни нилъерго тушбабаздайищ? Гуро, валлагь, нилъерго вацазда, нилъецаго гӀадин какги балел, нилъго гӀадин Аллагьасда иман лъолел бусурбабазда. Расги гуреб дуниялалъул маслахӀаталъе гӀоло, гьоркьоб ккараб дагӀба-рагӀи мухъде бачӀинабизе уна цадахъ щуго-анлъго чиги вачун, кӀвараб рес бугебгӀанаб ярагъги босун. Доб цояб рахъалъанги рачӀуна гьелго чагӀи. Цинги щиб, цеве ккарас речӀчӀун цо-кӀиго чи чӀван рехула. Гьеб пиша сабаблъун жужахӀалъул цӀада жиндиего бакӀги босула. ГӀалайгьиссалату вассалам аварагас абулеб буго: «إذا التقى المسلمان بسيفيهما فقتل أحدهما صاحبه فالقاتل والمقتول في النار». КӀиго бусурманав чи, хвалчабиги росун, цоцалъ рагъун, цояс цояв чӀвани, жинца чӀваравги, жив чӀваравги жужахӀалъур ругила. Цинги аварагас абулев, гӀалайгьиссалату вассалам, аскӀор ругез: «يا رسول الله، هذا القاتل، فما بال المقتول؟» Яни гьав жинца чӀваравниги вичӀчӀанила жодода жужахӀалъув вукӀине бегьи. Амма жив чӀварав, хварав щай дила жужахӀалъув кколев? Аварагас абулев, гӀалайгьиссалату вассалам: «إنه كان حريصا على قتل صاحبه». Гьевги хӀадурав вукӀанила жиндирго гьалмагъ чӀвазе. Ай, ярагъги босун, цоцалъ рагъизе рачӀинаго, кӀиясулго нигат букӀанила жив бергьине, жинца гъов цояв гӀодов ккез гьавизе, жинца гъов цояв чӀвазе. Цоги хӀадисал буг, диналъул вацал: «سباب المسلم فسوق», бусурманав чиясде рогьо бай, рагӀиялдалъун гьев гӀодовгӀан гьави бугила пасикълъи, Аллагьасе мутӀигӀлъиялдаса инсан вахъун ккезабулеб гӀамал, «وقتاله كفر», гьесда данде рагъ бай, гьеб бугила диналдаса чи вахъун ккезабулеб куфруялде бахинчӀеб куфру. Гьеб щиб? Куфруялде бахинчӀеб куфруин абулеб рагӀул магӀна. Ай гьеб бугила Аллагьасда кутакалда рихараб, исламалъул вацлъиги хвезабулеб, бусурбабазул цолъиги чӀемегӀ гьабулеб, жагьилияб заманаялъул гӀамал, кӀудияб мунагь. Цогиги аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده». Жакъ нилъ рукӀун киналго ахӀдолел нилъ бусурбаби ругила, нилъил бищунго цӀакъал гӀадамал, нилъил бищунго тӀокӀал гӀадамал. ХӀакъикъаталда гьедин буго бусурман ватаниха нилъ. Амма аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи васалламас, кьолеха нилъее баян, щив дил вугев бусурманав чи? «المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده». Бусурманав чи вугила, жиндир мацӀалъул заралалдасаги, жиндир кверзул заралалдасаги цогиял бусурбаби цӀунун хутӀарав чи. Ай бусурманав чияс я рагӀиялдалъун, я квераздалъун бусурбабазе зарал-зиян гьабуларила. Цоги хӀадисалда абулеб буго: «المسلم أخو المسلم، لا يظلمه ولا يسلمه». Бусурманав чи бусурманав чиясул вац вуго. Гьес гьесда зулмуги гьабуларо, гьес гьев тушбабазеги вичуларо. Ай, сдавать гьавуларила бусурманав чиха, гьев вахчулила бусурбабац. Гьанже гьал хӀадисаз бицен гьабулеб бусурбабазул сипатал кир ругел, вацал, нилъ кир ругел, гьелъухъ балагьизинха, гьелда рекъон кье щибав чияса жинди-жиндие къимат. Диналъул вацал, хисизарилин гьел жагьилиялъул гӀамалал. РукӀинарин нилъ гъол гӀалхул хӀайванал гӀадин, цоцада хӀехьезе кӀоларого, цоцадаса тӀаса лъугьине бажаруларого. Дудехун цо рагӀи абурав, дургун дагӀба-рагӀи ккарав дур диналъул вац тӀаса лъугьун тей, гьесие уступкалъе ин, жакъ нилъер гьенир рикӀкӀуна, задний кьур чи вугил гьев, хӀинкъар чи вугил гьев, рагӀи гьавун бажарулар чи вугил гьев, бихьинлъи гьечӀ чи вугил гьев. Аллагьу акбар! Гьеб хӀинкъиги яхӀ букӀинги бусурманав чиги вухун, гьесдехун бихьизавул жо гуроха, диналъул вацал. Гьеб бихьинчилъиги яхӀ бихьизавул бакӀалги гӀемер байданал руго нилъер жакъ бусуразе. Нилъер динги, нилъер миллатги, нилъер умматги инжит гьавулел, гьел данде рагъ балел гӀадамал сверун гӀемер руго нилъеда, гьеб бихьизайиз бокьаниха. Цо-цо зугьдалъул бицунел тӀахьаз рехсон буго, цо къоялъ бусурбабазул халифа, жиндаса Аллагь разилъаяв ГӀумар ибну ГӀабдул-ГӀазиз, мажгиталъув вилълъунго, дила, гьенив бецӀаб бакӀалда вегун кьижун вукӀарав цо бусурманав чиясул хӀетӀе мерхьун ккола гьасдасха. Цинги ворчӀарго, ццимги бахъун, гъос гьикъулила: «ХӀамайищ, вац, мунин?» — абунха, гьедагӀанги кьижаралъус ворчӀун, ццимги бахъун. Гьанже гьаб нилъер Дагъистаналда билълъараб, гӀадамаз гьоркьо араб тӀабигӀат, гӀамал-хасияталда рекъон, гьаб ватара атла кьагӀун, яги хвалчен кьагӀун мукӀ бетӀер къотӀизе, яги ханжар чӀван вукӀа, яги малац гьавун вукӀа, мерхьин ккеланха ГӀумарицӀго, радияллагьу гӀангьу. ГӀумарицӀ авунил цинги гъосда: «Валлагь, гурин, — авунха, — хӀама гурил, жив ГӀумар вугила». Яни чиясул ццин бахъун вуго, ГӀумарицӀ авулев вала, дил гьедуц авул: «ХӀама гурел, вац, жив ГӀумар вугил жив». СубхӀаналлагь, гьале, вацал, адаб, гьале, вацал, ахлакъ, гьале, вацал, яхӀ, гьале, вацал, бихьинлъи бихьизабул къагӀид. Инсанасул тӀабигӀаталъ буго хехго ццин бахъин. Ццин бахъараб мехалъ цо рагӀи абун уна яги цо ракӀалда гьечӀеб пиша гьабула. Нилъер-нилъерго диналъул вацасул ццин бахъун бихьани, те Аллагьасе гӀололъун диналъул вацал кӀалъачӀон. Те, диналъул вацал, хадубккун гьев чиясул ццин гӀодобе буссун, хадуб нахъ кӀалъазе, гьесулгун хабар бицин. Ццин гӀодобе буссарамалъ бегьултидал ахӀизги ахӀун кӀалъазе. Гьеб мехалъ гьесул ццин бахъараб мехалъ абураб рагӀиялда ракӀи гурхӀула, гьабураб пишаялдасги гьев нечола, пашманлъула. Гьединаб куцалда нилъеца гьабулеб бугони, рокьахъинлъи цӀикӀкӀин, вацлъи щулалъи гурони букӀунаро нилъеда гьоркьоб. Нилъецаго ургъун лъурал цо-цо рамкаби руго нилъер Дагъистаналда жакъ хӀакъикъаталда. Цоцац гьеб бахун къватӀиреги нилъ риччалев вукӀунаро. АскӀор ругез гьусун тӀамул ракӀалго гьечӀо цоцазал гьайиз гӀадамал. Бегьуларила, вухиз кколила, мерхьин кколила, кьагӀиз кколила, мегӀер бекула. Яни куц хвез гьавула, берал хъахӀил гьарула. Аллагьу акбар! Жагьилия! Жагьилия! Нилъер динги босун вачӀарав аварагги, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъер Аллагьас рещтӀараб динги кӀочон тезги тун, жагьилиял руссунеха, диналъул вацал, нилъ. Аварагас абула, гӀалайгьиссалату вассаламаса: «إذا قاتل أحدكم أخاه فليجتنب الوجه». Нужер цояв диналъул вацгун вагъизе ккун вагъулев вугони, нужеца, дила, гьумералда кьабиялдаса нуж рикӀкӀалъейила. Щай? Щайгурони Аллагьас хутӀарал лугбузаса тӀадегӀан гьабун букӀиналъ инсанасул гьумер. ЦохӀо инсанасул гуро, хӀатта хӀайваналъулгицин гьумер. Гьелда кьабугейин абун, гьелдаса гьукъун бачӀарал хӀадис руго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьединлъидал, диналъул вацал, хал кквезе нилъерго гӀамалазда хадуб. ГӀалайгьиссалату вассалам аварагасул тӀоритӀелалдаса нилъго рикӀкӀалъичӀого рукӀине. Къуватги, кутакги, яхӀги, бихьинчиги абурал рагӀабазул магӀна, баян, определение жакъа нилъеда мекъ бичӀчӀун буго. Дагъистаналда мекъ бичӀчӀун буго гьеб, Кавказалдаго мекъ бичӀчӀун буго гьеб. Щайгурони аварагас абулеб, гӀалайгьиссалату вассалам: «ليس الشديد بالصرعة». Кутакав, къуватав чи гурила гугарун бажарулев, речӀчӀахъизе гьунар тӀокӀав. «إنما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب», кутакав чи вугила, ццин бахъиндал, жиндирго напс ккун бажарулев чи. Гьалъул магӀна гуро гъоб гугаризе лъайги, вагъизе гьунар букӀиналъулги къимат гьечӀин абулеб. Гуро, гьалъул магӀна буго, ццин бахъараб мехалъ, жинда рецӀел босизе кӀолебги букӀун, шайтӀаналъул мурадги гьабичӀого, сабруги гьабун, ццин къучӀарав чи, гьев вугила унго-унгоги кутак бугев чийин абураб. Гьев вугила унго-унгоги бихьиназул гӀамалги тӀабигӀатги бугев чи. Диналъул вацал, хъачӀлъиги, чвантлъиги муъминзабазул сипат гуро. Аллагьас аварагасде, гӀалайгьиссалату вассаламасде, хитӀаб гьабун абулеб буго: «ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك». Мун вукӀаравани, дила, МухӀаммад, гӀалайгьиссалату вассалам, хъачӀав, гурхӀел-цӀоб гьечӀевлъун, дуда аскӀор чиго хутӀилароанила. ГӀалайгьиссалату вассалам аварагасда аскӀорцин, хъачӀлъи букӀарабани, гӀадамал хутӀилароанан Аллагьас бицунеб мехалъ, нилъеда аскӀор хутӀулищ, диналъул вацал? ХутӀуларо. ХутӀаниги нилъеда гьоркьо рокьи букӀунаро, вацлъи букӀунаро, вацал, махӀаббат букӀунаро, вацал, цоцазул хӀурмат гьаби букӀунаро, диналъул вацал. ХъачӀлъиялъ бижизабул нилъеда гьоркьоб гьеб тушманлъиги, рокьукълъиги, цоцазаса рецӀел босиги, бусурбабазда гьоркьоб аман, безопасность букӀунгутӀиги. Гьединлъидал ццин бахъун бицунелдеги гьабулелдеги бетӀер хӀалтӀулареб бакӀалде ккарал чагӀазда аскӀор нилъ ругони, гьел цоцаде гьусизе гуро ккол нилъеца, гьел гӀодор риччазариз ккола, гьеб бакӀалдас нахъ рачине ккола, гьезие насихӀат гьабизе ккола. Аллагьас цоцадехун нилъер ракӀал хӀерен гьареги, я Аллагь. Нилъеда гьоркьоб рокьи, вацлъи щула гьабеги ТӀадегӀанав Аллагьас, нилъер гӀамалал, хасият, хьвада-чӀвади Аллагь разияблъун гьабеги. Бицаралдаса мунпагӀат, вагӀза босизе къуват-тавпикъги кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.